А Солбан, пу ӧмені же кем тӧстеен? Хайди адын таап алғадар? Аны Жанна Ивановна, аны да келең чоғыл сосхас. Аның книгалары, кӧргілері, аны Жанна Ивановна таап алған хайдаң-да. Чарыс салчазар, я, аны хайда? Чарыс салғам, а мин андағ сӧс пірдее испеен полғам. Аха. Солбан тіп испеен полғам. Ниме теені полтыр ол Солбан? Венера полтыр ол. Венера? Но. Планета Венера ба? Но. Иди полтыр. Мин аны позымда ӱгренчем. Аны мағаа Жанна Ивановна чоохтап пирген. Планета Венераның ады Солбан полтыр анда. Аннаңар иди ат парысханнар пістің. Анаң ол ат ниме, культура туразына парыбысса, я? Ноға Солбан пол парды пу культура туразы? А мин аны пирерге пірдее хынмаан полғам. Светлана Семёновна же, Боргоякова же. Я. Временно тіпче, ну, ӱгренмеске ле тіпче. Анаң піс аны алыстырыбыс теен. Анаң пірдее алыстырбинчалар. А, ӱгренмеске иділген ниме пістің хакастарның хаҷанға даа пол парчатханзы, я? Документально прайзы пазылых па Солбан тіп? Пазылых. Документтарда, я? Но. Документтарда пазыл парған ниме хайдаң алыстырылар ам? Тілер клубта тоғынғазар ох па? Тоғынғам. Ам пӱгӱннерде тылаас-хабар парча, сірерні клубтаң сығара сазыбысханнар. Ам мында ла тоғынчазар ба? А хайда трудоустроенный, трудовой книжка хайда пазылых? Ну, трудовой анда, музыкальный школада пазылых. Ага. А клубта піди подработка чӧрчезер, я? Совместитель. А, совместитель. Хайдағ тоғыс анда идерге кирек полғадар сірер? Концертмейстер полғам, руководитель группы Солбан полғам. Мында же іскен полбассар, вот, тылаастары всякий полып парғаннар. Пу группа Солбанның кізі халбанза. Сірер олахтарығ саршынға да, я? Жанна Ивановна. А, ӱзӧлеңзер, я? Жанна Ивановна тоже клубтаң парыбысхан. Піс ам удур-тӧдір чоохтазыбыс, тоғынмасчахпын. Ам группаны нандыра айландырчазар ба? Группаны айландырчабыс. Пістің ол группада кӧп кізі ойнанды. Наташа Албачакова, анда Артур Бурнаков, мыннар полғаннар, олар прайзы парласхан. Я, я. Гера Боргояков, ӱрен. Артём хайда? Анда Норильскта вообще тоғынмасча. Хаҷан парыбысхан ол андар? Хаҷанох парыбысхан. Ноға парыбысхан? Ахча тоғынарға ба? Ахча тоғынарға парыбысхан. Анда тоғынминчатхан, я? Анда хап парған, всё, паза айланминчатхан. Нименең айғасча ол анда? Мебель итчем тіпче. А мында хайдағ музыкант полған, нименең ойнаан ол, инструменттең? Мында ол пістің ещё духовой оркестр полғанда. Духовой оркестрде бастаң ойнаан, труба же. И мында пістің группада бас-гитарадаң ойнаан. Катя Шевракова, андағ вообще дивизия. Ахчаннар алды. Ахчаннар да, чуғуны чоғыл ох. Чуғуны ӱрен. Но. А кізі халбаан пар ам да. Но чииттерні ӧскірерге чарир зе, я. Мынаңда пісім полбас, духовой оркестрде хайдағ кӧп кізі полған. Пістің ханҷа кізі, 12 кізі полған. Пу кізілер чоғыл анда. Пістің ам Ӱс пілде ікӧлең хал парды, духовойдаң ойнаҷаң. Юрик Бурнаков и мин. И паза кізі чоғыл. Мының алнында ниме, похороннар полза, духовой оркестр идӧк чӧрҷең полған зе, я. Да. По делу Виктор Яковлевич нимелер ойнаҷаңнар прай, мин помню аны прай. Ам кізі чоғыл, культура уғаа тӧбінзінде, я, чоохтирға чарир. Георгий Семёнович полған, ол тоже ӱрен. Фамилиязы хайдағ аның? Амсяков. Олег Кичеев чоғыл, Владимир Гаврянович чоғыл, духовой оркестр. Олег Кичеевтің ниме, сарыннарын пірдеезі таап полбинчалар даа, пар ба аның халған ма записьтер? Чоғыл. Записьтер итпеезер, я, аның? Чох, ол времяда андағ ниме иділҷең полған. Паспаҷаң полған. А Леонид Никитич, сірернің пабаңар Москвадар чӧрҷең сарыннар пазарға, Олег тізіп сығарға чарабас полған, я? Ну, 90-ҷы чылларда андағ ниме чох, аар чыллар полған. Ам аның ӱні дее халбады пістің таланттығ ырҷыбыстың. Андағ кізі мында халбады. Аха, ам пӱгӱннерде интернетте ойын турғыстырдар. Уғаа кӧп сарын сарналтыр, таңай наа сарыннар тееннер. Тілернің ол сарыннарның фонограммалары ба? Прай пазылған ма? Пірдее пазылбаан. Аны пазыбызарға чарабас па? Городта парып, пірее студияда. Пірдее музыканттар студиялар тутчалар зе. Минің андағ таныс кізі чоғыл. Дима Сафьянов, аны Чарков нимелердең сағынчам мин, студиялар пар. Радиозар даа парарға чарир кидер хазыр. Мин анда тоғынчатханда пасчаңзым артисттерді. Минің диск пар полғанда, минің пар. Мына хаҷанох сығарғам. Чирім кӧглері тіпче. Фаина Боргоякова, Чебодаева же. Оолдарнаң анда пістің Герман группа. Тынбаевтың чоғыл ба студия? Сарыннар пасчаң. Анда даа ол пасхан. Анаң минің группа кічіг палалар полған. Хомыстаң ойнаҷаң палалар полған. Ам ол палалар пірее ӧсклеп парғаннар. Катя Севрюкова. Анда вообще дивизия. Ахчаннар алды. Ахчаннар да. Юра Томсяков, анда ойнаан пістің анда. Марьяша. Кольчикова, ол хайда сағам? Улан-Удэде колледжте ӱгренче. Марьяшаны кічігдең тілерге ӱгретчезер, ӧскірткезер. Парысхан, вот там ӱс парыс тох, ниме, сағам ох, кічіг палалар аразында тілерге кирек анда, я. Андағ таланттығ палалар. Ну, анда да пілісті полған. Оларның поколениелері, мин, анҷа пала, пис пала, пірдеңе пала, прайзын гимназияға чӧрчеткеннер. Ахча халбассар ба? Конечно, хайди дее ахча халбас, если палаларның прайзын апарыбысханнар. Аха. Анаң ам каждый чыл ікілер, пірер палалардаң парыбысчалар. Мағаа тоғынҷаң палалар же. Мин ам тігі чыл Бурнакова Настя парыбысхан, тігі чыл ох Курмеева Настя, астары парыбысхан ӱгренерге. А алай ох чоохтап итчелер дее. Ноо чӧргеннер, мағат ла чӧрчеткеннер, анаң родительлері пирчелер, мынаны А мынаны школада хомай мында ойын тіпчелер, аның ӱчӱн Асхыс сари кӱстенчелер пирерге. Асхыс, Абаханда. Я. Мынаны хайди ит поларым, а мында спин полбассың даа. Ам кичееги ойыннаңар чоохтап пирерге интеркодюдеге. Ноға интеркодюде сірер ойын тур, сынап чоохтап пиріңер, чазырбаңар. Пірдее чазырбассым, Александр Кадрович, я. Ойыннарға тың араласпаҷаң ол. Кончаков Александр Кадрович. Ол ам музыкальный школада духовой инструменттер апарча. Вот интеркодюдең, я? Интеркодюдең. Ол Саяна Павловнаға договориться полыстыр, что до концерт идиш па, итле, итле тустыр. Пістің программа пирен полған ол. Январьдаң сары Саша, мин, Александр Кадрович, пірігіп, Жанна Ивановна, піріктіп, и программа итсең полғабыс. Теен полғабыс, чибіргібіс февральда мында турғабыс, теен полғабыс. Клубта же. Пістің клубта алды, Ӱскӱлдегі. Ӱскӱлдегі. Анда киліспин мағаа, ниме. А ниме киліспин парды? Суғ полды, что ли, ниме полды? Клуб суғ, пістің проблема хысхызын, я? Клуб суғ полды. Анаң алай свет чох полды, чох па. Анаң А дее пол парча ба, свет чох пол парча ба? 8 мартта, пазох мында чоохтасхан полғабыс. А 8 март алнында, как раз концерт алнында, светті кемнер электроэнергияның ӱс соох парыпсыңар. Концерт чох пол парған. Хандыра. Аның даа пірдее, паза індігі. Киліспин парча, я? Киліспин парча. Кем дее сірернің юртыңар чарытпинчалар даа кирге. Ам клубтаң сағысхазар ба, пу парча, или хайди, кем сығарып сілердең артын? А сағысхабыс, 0,5 полғабыс. Піс тіпчезер, кемнер ол? Сашаның даа килінҷе. Улуғ ағамның даа. Александр Альфредовичтің даа хызы. Сығарыпсыңар алар, пу сари сағысхазар. А чох, анаң ниме тіпчелер. Сірер тоғынмин даа тіпчелер. Ахчазын алчазар, я. Ахчазын алчазар тіпчелер. Тоғысчазыңар университетке, хайзы анда удур кирексіс. Клубта. Клубта. Анаң тіпчем, аны ноға піс анда удур кирексіс. Условия ит пиріле, чтоб клуб чылығ полған же. Алар мындағы клубтағылар кічіҷек нимеске кіріп парчалар. Камин турғызып парчалар. А піс залда удур кирексіс. Суғ чирде. Суғ чирде удур кирексіс. А ниме дее кирексіс, аны удур пал. А ниме дее кирексіс, тіпчем. Удур кирексер. Время отрабатывать полар. Хоть удурыңар, хоть чадыңар, ниме дее итчедіңер, я? Анаң тіпчем, директорға чоохтаам, Светлана Семеновнаға. Мин, тіпчем, лучше мында удурғам, лучше музыкальный школада удурам. Иртеннең даа обед киріп, анда удурам. Мағаа даа прай инструменттер пар, тіпчем, анда лучше заниматься поларым, тіпчем. 0,5-те удурғабыс, анаң сағынчам. Піс пу программаны даа, мин даа искепсін даа. Январь, февраль, мартта, анаң амны сығардыбыс аны. А ноға, тіпчем, анда удур кирексіс. Піске условия ит пиріле, тіпчем, чтоб кабинет чылығ полған. И чтоб анда кабинет пиріңер, кабинет чылығ ползын, я. Но, анаң хырыстабыс парысхан, хырыстабыс та, мин оларны хырыспаам. Олар постары надо хырысчалар. Піске за январь, за февраль практика чӧрбееннер. А сағысхазар хаҷан? Мартта сағысхам. Аха. А тігілернің ахчазын даа айландырып пирерге киректер, тӧлеп пирерге киректер зе? А чох, а ниме? Тоғынмадар тіп, піди полчалар анда. А мин теем, піске условия пирілзе, анда удурабыс теем. А сірер піди документальный чазында трудоустроенный нимессер, анда клубта полғадар, я? Піди сӧстең ле? А пістің документально оформлен полған ол. А подписали, я уволился тіп піди. А мин хоза албаам. Значит, сірер ещё не уволены? Іс пиргеннер чазын. От подписи отказался тееннер, а пазылханда. По статье уволили ба сірерні? Но. Хайдағ статья? А статья пірдее чоғыл. Уволены, я? А? Тоғысха чӧрбеен дее. Ит салды. А? Аха. Мин анда даа теем. Пазох чоохтап пирер, ниме дее кирек полғадар клубта? Клубта удур кирексіс. А мин тіпчем, мағаа хайдағ разница, хайда удур алча. Аппаратура хайдағ пар же. Клуб теенде. А мин музыкальныйда турғам ол мартха кире. Музыкальныйда тіпчем, сірернің анда чоғында, суғ чирде ол ӱрер тіпчем, аппаратура ӱр парар тіпчем. Клубтаң парыпсыңар, ам инструменттерің, музыкалкада клуб тее полтыр, ам хайди полча, инструменттер пирчелер бе тоғынарға? Пирбееннер. А апарыпсыңар прай? Прай апарысханнар мартта. Мендер звонить полғаннар. Жымес еді, апарчабыс. А ниме дее сірер тіпчем, анаң апарбаам. Апарысханнар прай. Чумасханнар да, личный апарысханнар. Концерт алнында. Пісті мині кӧрген, клуб, клуб парында, всё, что. Я, инструмент турып париткезер. Микрофондар турып париғам. Пирбееннер. Пирбеділер бе? Пирбееннер. Ниме тіпчелер, ноға пирбеділер? А пирбееннер, всё. Анаң Эдик Паргояевтің же пу, аха, юртының, я, я, хозяинының же. Анаң пар пір микрофон турып алғам. Анаң музыкальныйда Хасанов, Хасанов бытовой микрофон же. Аны ит полғам. Анаң Нердёйдағы завклуб Саяна Павловна же. Ол ікі микрофон пирген. Пазох хайда кирезің. А клубты прайма чатчинданда. Пирбинчелер, и всё. Чатсын, ӱрезін анда, я, піди чызызын. Но, ікізі парча. Анда, ниме дее апарарға тартчам. Мин анда Ямаха анда, ол клавишный же. Аны апарып охтыр. А маның кім ойнир тіпчем. Позы турып алып ойнаҷаң полар. Чатсын тіпче. Семён не тіпче бе? Но, чатсын тіпче. Но, чызызын чатып, я. Но, чызын тіп, иди сағынчам, минің позының личный Ямаха пар, но анда иргі инструмент ол. Прай мында чахсы тоғынмин дее. Анаң ойнам мин, Нердёйда парып, анаң ойнам, мин киліскен. А хотя клубта нормальный инструмент чатчам. Аны пирбинчелер. Мындағы устағҷы аны тоғынарға киліскен ме? Семён осхас. Пірдее килісчең. Кӧбізін мин Людмила Самойловнадаң тоғынғам. Как первый шӱдері килгензер, директор Людмила Самойловна полған. Амға даа больницада полчаң даа. Я. Иргі клуб полғанда, анда, аның холында тоғынғам. Анаң пастаам, анаң мин музыкальный школада тоғынчатхам. Музыкальный школа хыринда полғанда, клубтың, больницаның. Ниме кирек, апар тіпче. Ырахлап апарып парғанда, пірее концерттер, пірее ме полза, ах килчем, турғызып алчабыс, анаң ойнапчабыс. Проблема пірдее чох полды. Культура сабланған же Людмила Самойловна тузында, я? Сабланған. Ну, устағҷы полған чахсы. Ну, устағҷы мағат, ол кізілерінде мағат чох тістер. Ага, улуғласып, я. Улуғласып, прай пірдее ме хастап, пірдее итпин, спокойно. Ниме кирек, санда прай истілче. А пу даа клубта ниме кирек, прай ме истілче. Ам пісте удурлар пірдее ме итпезер дее. А мин тіпчем, ну, ам даа суғ чирде удур кирек. Ага, хас кӧрерге. Но, оларға ниме кирек, прай ме истілче, пірее концерт полча. Парчам, спать полча, всё. Пірдее ме андағ хастап, система чох полған анда. А Ната Ананьевна клубта полған интеркетюда. А прай искензер, сірерні чоохтааннар пу киректеріңні прай. Ам ниме тіпче? Музыкалкаға микрофоннар, синтезатор алып пирген. А, клуб апарчатхан нимелерні прай алып пирче бе? Новыйдаң алып пирген. Ага. Хайдағ ахчаға алып пирчезер? А пілбинчем. Мин аны сурбаам. А миллионнаң пос утып алғас, может, гранттаң, андағ кӧмес. Алып пирер. Аны сурбаам. Ниме алып пирер, значит, алып пирер, я. Хайдағ ахчазын алар, киректерін халыптар. Но, вторник килезің теен, обед соонаң. Список исчербеезің, ниме кирекче. Сарыннар пасчаң студия сурыңар. Если аның ахчазы пар полар, ит пирзін, студия алып пирзін. Фонограммалар, сарыннар пасчаң же. Аны же можно ит поларға. Аранжировщик профессиональный пірдее чоғыл. Ол кирек, я. Кирек полған, но Абаканда чоғыл полған. Хайди кӧрдің, ол чарир аға, ол нимеге? Аранжировщик пе? Я. Опыт кирек. Опыт ӱчӱн ниме. Амғы современный техникадаң айғас пасчаң. Компьютер мин анда, прай мин истілчем же. Амғы ачтар хайди ол, ол кізі чох, чоохтадар, аны тоғындар. А ниме, позыла, кӧбізін Абаканға парзам, Ямахадаң позым ойнапчам. Саша Хобарттаң, Жанна Ивановна сарнапча, и Сегуннаң полғанда, и прай дее ойнапчам. Сегунна гитарадаң ойнапчам, Саша Хобарттаң, Сегунна солист, и кем, Жанна Ивановна тоже солист. А мин клавишный ойнапчам. И читчең, я. Читчең полған, амғы времяда прай ме нимеде айланып парды. Компьютерге айланып. Живая музыка ол. Да. Пістің изюминка полып парча, я. Да. Аны тут халарға кирек хайди даа. Кізілер читпинче. Тоғыс кирек анда, я, прай единица пирерге киректір. Да. Ставкалар же. 0,5 пирзең, 0,5 ниме ол? 9000 ол. 9000. Ам пісті 30-ха искеннер, 25-ке же, анда 4000 азыра. Чарымның чарымызын ма? Но, чарымның чарымызын. 0,25. Анда пістің клубта, мына, хайди сигіс марим. Полный ставка 30-ча полар, только Светлана Семёновна 30-ча полар. Позы ла, олох тоғыс итчең кізі бе? Позы ла 30-ча, полный ставкада. Ага. Анаң пасха прайзы 0,5 удурлапчалар. Даже 0,25 тоже искем. Но анда кізілер пар ох. Но мин анаң отказ сапсам. Аның зарплаталар асхынах тіп ниме итчелер кізілер, я. А где курсанты? Клуб полный, работниктар толдыра. Ага. А ниме итчезер анда? Ниме итчезер анаң? А пілбинчем, сурам, кізі чоғыл анда тоғыс ӱчӱн. Мына ала удурлапчалар. Чох чатың удурлап, танысчалар. Ну вот, сірерге идӧк поларға кирек полған за. Мин андағ оңдай чоғыл. Пірдее итчең пу чох, удурлап. Премия идерге кирек, я. Премия идерге кирек. Совесть кізінің поларға кирек. Хайди просто так зарплата алып одыр, пірдее ме итпин. Ну, а? Итлер тоғыстарын иткеннер музыкалкада, я. Ну, а? Пістерге кирек полза, ит пирчезер, килчезер, анда ит пирчезер. Чох, кирек андағ нимес. Мин андағ, ну, условие полысханда же, мин анда удур килісчем же, удур пасчам же. Музыкантты лучше удурларым теем. Кӧрчезер, киле, проверять полар. Ага. Проверка пірдее чох полған. Но кемге хынығ анда соох чирде удур поларға. Сарыннар пазып хаҷан пастадыр сірер? Нинҷе частығ полған полар? 86 чыл тустарында полған полар. Армиядаң килген полғам. Хайди парысхан ол? Позы ла. А кічігде кибелістер пасчаң полғадар ба, школа ӱгренчеткенде? Кічігде анда сағыстар пірдее чох полған. Армиядаң килгенде, анда даа сағыстар алыстығ полған. Армиядаң айлан килгенде хайда тоғынғазар, ниме иткезер? Колледжте ӱгренгем. Хайдағ отделениеде, кемге? Эстрадно-духовой отделениеде тоосхам. Барабаннардаң саплирға ӱгренгезер бе? Турбадаң ойнам мин. А, трубочист? Ну, трубочист. Трубочист нимес, трубач. Ага, пілчем, ойнапчам же. 87 чылда ипчінең ада таныс полғам, Вера Ивановнанаң. Очное отделениеде ӱгренчеткем за. Анаң ипчі ал салғанда кис парған заочное отделениеге переводиться поларға. А Вера Ивановна хайдағ аалдаң ол позы? Молотов аалдаң. Ам хайди тіпчелер, Софроннар аалдаң. Ага, анартын, я. Анартын, я. Хыс фамилиязы хайди аның? Топоева. Ипчі ал салғанда паза хайдағ кірезің, Павлов чӧрчеткен. Ам пістің анда ӱгренчеткен Саша, ол туста городта общагада чӧрчеткен. Ипчімні ал салғанда паза хайдағ кірезің, аалдар килерге киліскен, тоғыс парған. Кем полып тоғынчазар анаң? Кӧп ниме айғасхам мин. Мин пастап духовойдаң кӧрчеткем палаларды. Мин дошниктерні толдыра. Піреезі музыка хустыра парғаннар. Пу Артур Бурнаховты кӧрчеткем, анаң Алёша Заглаков, Саша Заглаков. Сірер пеер айланып килгенде, аалдар килгенде, сірернің пабаларың уже хатығ полбаан, я? Пабам ӱреен, хаҷан 12 час полған, ӱреен. Духовик полғам мин, анаң хоровой отделениеде чӧр тоғынғам мин. Хор апарғазар ба? Детский хор апарғам мин. Ольга Андреевна Анжиканова, позының фамилиязы, апсағының хустыра Тинникова полған. Ольга Андреевна ӱреен, анаң паза тоғынҷаң кізі чох парғанда, мині андар кир салғаннар. Хоровой отделениеде ханҷа, ікі ле ханҷа чыл тоғынғам анда мин. Анаң ниме кіріскем мин. Пу хакасский народный инструментсер кіріскем. Хомыстаң ӱгренҷең кізі чох полған пірдее. Анаң мин анда курстар истіліп, Абакандағы курстарға чӧргем мин. Анда истіліп, истіліп, анаң мині чол пиргеннер. Хомыстаң мынаң ӱгредерге, хомыс, чатхан, хобырахтаң мында палалар ӱгренчеткем. Анда даа чула ас парған полған. Анаң даа мин пу хакасский инструментсер айғасчам. Пӱӱнгі кӱнге читіре бе? Ну? А эстрада кем апарча? Аны мин дӧк апарчам, ну, пістің ол любительский полғанда. Кӧк чирінде мин ӧскебін, аарлығ арғыстар. Кӧк тайғалар, ах тасхыллар алып хығырча. Хаҷан даа мин ундутпаспын тӧреен чирімні. Чарых-чарых тӱстерімде аны кӧр турам. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайдаң сілігзің, хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайдаң сілігзің, хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Кӧк чирінде ӧскен чоным иптіг чуртапча. Хакасияда сабланча пурун кізінең. Хайҷылар, тахпахчылар ойын салчалар. Пістің чуртасты кӧрерге сірер киліңер. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайдаң сілігзің, хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайдаң сілігзің, чирім, хайдағ сілігзің, хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Тӧреен чирім, тӧс чирім, хайдағ сілігзің, хаҷан даа мин синзер айлан турарбын. Айлан турарбын. Айлан турарбын.